ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܚܒܝ̈ܒܐ، ܐܝܟ ܕܡܘܕܟܪܐ ܝܘܚ ܡܢ ܩܕܡ ܥܕܢܐ، ܚܕ ܡܢ ܢܝܫ̈ܐ ܐܢܢܩܝ̈ܐ ܕܕܦܐ ܕܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܝܠܗ ܕܦܩܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܚܝܢ̈ܐ ܝܢ ܒܘܪܒܙܐ ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܢܝܫܢ ܝܠܗ ܒܪܝܬܐ ܕܚܕ ܐܣܘܪܐ ܒܝܢܬ ܐܢܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܩܐ ܚܡܝܬܐ ܕܠܫܢܢ، ܩܐ ܚܡܝܬܐ ܕܝܪܬܘܬܢ، ܘܩܐ ܚܡܝܬܐ ܕܗܝܝܘܬܢ ܐܬܘܪܝܬܐ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܢ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܡܝܢܣܟ، ܐܪܫܟܝܬܐ ܕܐܬܪܐ ܕܪܘܣܝܐ ܚܘܪܬܐ، ܒܝܠܐܪܘܣ، ܘܒܬܦܩܐ ܝܘܢ ܚܕ ܐܚܘܢܐ ܝܩܝܪܐ، ܐܚܘܢܐ ܒܫܡܐ ܕܐܪܟܕܝ ܝܫܘܥܝܒ. ܗܕܝܐ ܐܝܬܠܝ ܚܕܟܡܐ ܒܘܩܪ̈ܐ ܩܐ ܐܚܘܢܝ ܝܩܝܪܐ ܐܪܟܕܝ، ܒܬ ܗܡܙܡ ܠܢ ܡܢܝ ܝܠܗ، ܡܢ ܕܐܝܟܐ ܝܠܗ ܫܪܫܗ، ܘܒܘܩܪ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܒܘܬ ܫܘܠܢ̈ܐ ܕܠܐܟܐ ܝܠܗ ܘܡܢ ܟܡܐ ܥܕܢܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܠܐܟܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܡܝܢܣܟ. ܗܕܝܐ ܒܘܩܪܝ ܩܕܡܝܐ ܝܠܗ، ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܡܩܕܡ ܒܘܩܪܝ، ܦܚܠܬܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܡܝܩܪܐ ܐܚܘܢܐ ܐܪܟܕܝ ܝܫܘܥܝܒ، ܒܫܝܢܐ ܐܬܐ ܠܘܟܘܢ، ܐܦܢ ܕܐܢܐ ܝܘܢ ܐܪܚܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܡܝܢܣܟ، ܒܣ ܒܫܝܢܐ ܐܬܐ ܠܘܟܘܢ ܐܝܟ ܐܪܚܐ ܓܘ ܕܦܐ ܕܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܐܝܩܪܢ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ ܕܦܩܬܐ ܒܝܘܟܘܢ، ܘܒܘܩܪܝ ܩܕܡܝܐ ܝܠܗ، ܝܗܒܬ ܠܢ ܚܕ ܢܘܗܪܐ ܟܪܝܐ ܒܘܬ ܕܝܘܟܘܢ. ܦܩܕܘܢ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܐܢܐ ܡܫܪܝܬܐ ܒܝܢܬܢ ܪܒܐ، ܪܒܐ ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܕ ܡܘܬܚ ܠܘܟܘܢ ܠܐܟܐ ܓܘ ܡܝܢܣܟ. ܪܒܐ ܫܘܠܐ ܝܕܥܢ ܐܢܐ ܪܒܐ ܚܕܝܢ ܒܝܕ ܐܗܐ ܫܘܠܐ ܩܕ ܐܢܐ ܬܦܩ ܠܝ ܡܢܘܟܘܢ. ܐܗܐ ܐܝܩܪܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ ܩܐܠܢ، ܩܐ ܦܠܚ̈ܐ ܕܦܐ ܕܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܐܢܐ ܪܒܐ ܚܕܝܢ ܝܬܪ ܡܢ ܕܐܗܐ ܫܘܠܐ ܪܟܝܢܐ ܚܕ ܒܟܐ ܒܫܓܢܝ، ܐܢܐ ܣܘܪܝܬܝ ܡܘܪܢ ܓܘ ܐܪܙܢ ܓܘ ܐܪܡܝܢܝܐ، ܬܡܐ ܗܠ 23 ܫܢ̈ܐ ܬܡܐ ܚܝܢ، ܚܪܬܐ ܬܡܐ ܠܘܒܐ ܬܝܢ ܠܗܝ ܒܝܬ ܡܝܢܣܟ، ܠܐܟܐ ܗܕܐ ܒܝܠܗ ܩܕ ܓܘܪܝ ܕܐ ܦܝܫܠܝ ܕܐ ܝܐ ܣܘܪܝ ܟܠ ܠܐܟܐ ܝܢܐ، ܢܘܓܝ ܠܐܟܐ ܝܢܐ، ܐܝܢܐ ܚܝܠܐ ܐܝ ܐܪܡܝܢܝܐ ܕܐ ܒܬܚܪܘܢ ܪܒܐ ܓܙܕܘܟ ܗܘܐ، ܪܒܐ ܓܙܕܢ ܗܘܐ ܐܪܙܢ، ܡܬܘܝ ܐܪܙܢ ܕܘܓܘܢ، ܪܒܐ ܣܘܪܝܝܐ ܪܒܐ ܬܡܐ ܐܕܝܐ ܗܝ ܦܘܩܕ ܬܡܐ ܚܕ ܣܘܪܝܝܐ ܐܝܬܢ، ܘܪܒܐ ܒܘܪܒܙܠܢ، ܕܘܟܢ̈ܐ ܚܝܢ ܚܫܠܢ، ܓܘ ܡܝܢܣܟ ܐܬܝܢ ܠܝܬܢ ܬܡܢܢ، ܐܝܢܐ ܓܘ ܩܪܣܢܘܕܪ، ܓܘ ܡܘܣܟܘܐ، ܦܝܬܪܒܘܪܓ، ܪܒܐ ܕܘܟܢ̈ܐ ܚܫܠܢ ܣܘܪܝܝܐ، ܐܚܪܢܐ ܕܟܐ ܒܝܠܗ، ܠܐ ܕܒܥܝܐ ܡܘ ܒܬ ܗܘܝܐ ܡܘ ܠܐ ܗܘܝܐ، ܟܠ ܐܠܗܐ ܟܬܒ ܡܘ ܝܠܗ ܒܥܝܐ. ܒܝܢܬܢ ܪܒܐ ܪܒܐ ܒܚܕܝܐ ܝܘܢ ܩܕ ܐܕܝܐ ܬܦܩ ܠܢ ܠܐܟܐ ܬܝܒܚ ܗܡܙܘܡܚ، ܪܒܐ ܓܢܣ، ܪܒܐ ܪܒܐ ܒܚܕܝܐ ܝܘܢ ܐܢܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܟܠܘܟܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܐܚܪܢܐ ܐܝܟ ܦܪܡܘܝܐ ܝܘܢ، ܫܒܝܩܐ ܝܬܘܢ ܠܐܬܪܐ ܕܐܪܡܝܢܝܐ ܘܡܬܐ ܕܐܪܙܢܝ ܡܢ ܫܢܬܐ 1977، ܘܐܬܝܐ ܝܬܘܢ ܠܐܟܐ ܠܡܕܝܢܬܐ ܕܡܝܢܣܟ ܩܐ ܬܡܡܬܐ ܕܩܪܝܢܘܟܘܢ، ܩܪܝܢܘܟܘܢ ܨܘܒܝܐ، ܝܥܢܝ university ܦܪܝܩܐ ܝܬ ܗܘܐ ܡܢ ܕܗܘ ܙܒܢܐ، ܘܐܬܝܐ ܝܬܘܢ ܠܐܟܐ ܐܘܪܚܐ ܕܫܘܠܐ ܩܐ ܬܡܡܬܐ ܕܩܪܝܢܐ، ܘܡܢ ܕܗܝܓܗ ܦܝܫܐ ܝܬܘܢ ܠܐܟܐ ܘܚܝܢ̈ܐ ܝܬܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܕܝܢܬܐ ܕܡܝܢܣܟ، ܘܡܢ ܒܬܪ ܕ88 ܝܢ 90، ܐܝܡܢ ܕܪܘܣܝܐ ܚܘܪܬܐ ܦܝܫܠܗ ܐܬܪܐ ܕܓܢܗ، ܗܘܝܬܘܢ ܚܝܢ̈ܐ ܠܐܟܐ ܕܐܬܪܐ ܕܪܘܣܝܐ ܚܘܪܬܐ ܓܘ ܡܝܢܣܟ. ܐܝܢܐ ܒܝܢܬܢ ܗܕܟܐ ܐܢܝ ܕܐܟ ܡܢܕܝ ܕܐܢ ܐܚܪܢܐ ܠܐܟܐ ܪܒܐ ܚܙܝܢ ܠܐܟܐ ܫܘܠܢ̈ܐ ܩܕ ܚܠܦܬܐ ܠܗ ܡܕܝܢܬܐ ܕܐ ܒܝܠܐܪܘܣ ܕܐ، ܪܒܐ ܫܘܠܢ̈ܐ ܒܝܠܗܘܢ، ܐܝܢܐ ܣܒܒ ܕܐ ܘܙܐ ܥܕܢܐ ܬܡܐ ܕܝܠܝܬܢ، ܗܕܟܐ ܐܚܪܢܐ ܡܘܬܢ ܐܕܝ ܒܘܓܪ ܬܝܒܐ، ܐܢܐ ܚܝܠܐ ܚܘܫܝ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܥܕܢܐ ܕܐ ܓܢܣ ܚܘܫܝ ܐܬܝܬܐ ܡܢ ܒܝܠܐܪܘܣ، ܥܐܕܐ ܚܘܫܝ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܠܐܟܐ. ܐܝܢܐ ܟܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܦܝܫܠܗ ܩܕ ܠܐܟܐ ܣܘܪܝܝܐ ܚܕܬܐ ܝܢܐ، ܩܕ ܗܕܐ ܦܠܛܠܗ ܩܕ ܐܢܐ ܚܕܟܐ ܓܢܣ ܠܐ ܝܢ ܗܡܙܘܡܐ ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ، ܐܝܢܐ ܪܒܐ ܒܥܝܢ ܗܘܐ ܩܕ ܓܢܣ ܗܡܙܘܡܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܥܝܐ، ܐܝܢܐ ܚܕܟܐ ܗܡܙܘܡܐ ܓܘ Skype، ܗܡܙܘܡܐ ܒܬܠܝܦܘܢ، ܗܕܟܐ ܗܡܙܘܡܐ ܒܬܚܪܘܢ، ܐܝܢܐ ܗܕܟܐ ܩܕ ܚܕ ܒܢܘܫܝܢ ܠܐ، ܒܕܘܙܘܬܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܗܡܙܡܘܬܘܢ ܠܫܢܐ، ܐܦܢ ܕܚܝܘܬܘܢ ܗܕܟܐ ܡܢ ܙܘܕܐ 37، 38 ܫܢ̈ܐ ܠܐܟܐ، ܠܝܬ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܠܐܟܐ ܓܘ ܕܐ ܡܕܝܢܬܐ ܕܬܦܩܘܬܘܢ ܒܝܗ، ܐܠܐ ܝܗܒܠܬܐ ܘܫܩܠܬܐ ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܓܘ ܪܘܣܝܐ، ܡܢ ܚܙܡܢ̈ܐ ܕܓܘ ܪܘܣܝܐ ܘܡܢ ܚܙܡܢ̈ܐ ܕܓܘ ܐܪܡܢܝܐ. ܒܐܘܪܚܐ ܕܬܠܝܦܘܢ، ܒܐܘܪܚܐ ܕSkype. ܡܚܕ ܡܘܕܟܪܘܟܘܢ ܩܕܡ ܥܕܢܐ، ܦܫܡܬܐ ܓܘܪܬܐ، ܐܘܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܥܡܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܒܘܪܒܙܐ ܘܒܪܒܘܙܐ ܝܠܗ ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܘܩܐ ܗܕܟ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܕܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܐܣܘܪܐ ܚܝܠܢܐ ܒܚܕܕܐ، ܘܐܗܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢ ܐܣܘܪ̈ܐ ܒܬ ܫܒܩ ܠܫܢܢ ܕܚܝܐ ܕܠܐ ܡܐܬ، ܘܒܬ ܦܪܡܚ ܠܚܕܕܐ ܟܠ ܠܥܙܐ ܕܗܡܙܡܚ، ܟܠ ܠܥܙܐ. ܐܕܝܐ ܐܚܬܘܢ ܗܡܙܡܘܬܘܢ ܠܥܙܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܗܡܙܡܝ ܝܠܗ ܓܘ ܡܬܐ ܕܐܪܙܢܝ، ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܪܡܢܝܐ، ܘܐܢܐ ܗܡܙܘܡܘܢ ܠܥܙܐ ܕ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܣܘܪܝܐ، ܘܦܪܡܚ ܠܚܕܕܐ ܕܠܐ ܐܣܩܘܬܐ. ܕܘܣ. ܐܕܝܐ ܡܝܩܪܐ ܐܪܟܕܝ، ܐܝܟ ܕܝܕܥܚ ܟܠ ܐܬܘܪܝܐ ܕܚܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܬܒܝܠ ܒܘܪܒܙܐ ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܐܝܬܠܗ ܚܕ ܫܪܫܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܬܘܪ، ܐܬܘܪ ܪܒܬܐ. ܐܬܘܪ ܓܘܪܬܐ ܗܘܐ، ܐܬܘܪ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܝܬܠܢ ܐܬܘܪ ܓܘ ܣܘܪܝܐ، ܓܘ ܠܒܢܢ، ܓܘ ܬܘܪܟܝܐ، ܓܘ ܥܝܪܩ، ܓܘ ܐܝܪܢ. ܡܨܬ ܐܡܪܬ ܠܝ ܡܢ ܕܐܝܟܐ ܝܠܗ ܫܪܫܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܥܩܪܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܡܢ ܕܐܝܡܝ ܦܘܢ̈ܐ، ܡܢ ܕܐܝܡܝ ܕܐܢܝ ܐܘܚܕܢ̈ܐ ܕܐܬܘܪ؟ ܥܩܪܐ ܕܝܢ ܫܘܝܐ ܟܕ ܐܢܐ ܕܚܫܒܢ ܡܢ ܒܒܝ ܝܡܝ ܢܢܘܢܬܝ، ܟܕ ܥܩܪܐ ܕܝܢ ܫܘܝܐ ܒܝܠܗ ܓܘ ܐܝܪܢ. ܐܝܪܢ. ܡܢ ܐܘܪܡܝܐ، ܡܢ ܬܡܐ ܫܘܝܐ ܒܝܢܐ ܬܡܐ. ܐܝܢܐ ܟܕ ܐܢܫ̈ܐ ܟܕ ܬܡܐ، ܐܢܐ ܘܙܐ ܣܘܪܝܬܐ ܒܬܚܪܢ ܡܢ ܬܡܐ ܟܣܠܢ ܐܪܚܐ ܟܬܝܒܐ. ܢܢܘܢܬܝ ܬܠܚ ܐܚܘܢܐ، ܬܡܐ ܟܬܝܒܐ ܐܪܚܐ ܕܝܝ ܐܚܪܢܐ ܟܢܫܬܐ. ܐܕܝܐ ܗܕܐ ܒܝܬ ܠܗ ܟܕ ܘܙܐ ܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܨܚ، ܐܚܪܢܐ ܐܪܡܢܐ ܚܠܐ. ܐܝܢܐ ܚܝܠܐ ܐܢܐ ܒܬܚܪܢ ܝܠܗ ܣܘܪܝܬܐ ܒܬܚܪܢ ܪܒܐ ܓܢܣ ܐܢܫ̈ܐ ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ ܓܢܣ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܦܪܡܘܝܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܐܝܟ ܕܐܡܪܢ ܦܪܡܐ، ܒܒܘܟ ܘܝܡܘܟ ܒܪܝܐ ܝܢܐ، ܝܠܝܕܐ ܝܢܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܪܡܢܝܐ. ܓܘ ܐܪܡܢܝܐ. ܐܝܢܐ ܣܒܘܟ ܘܣܒܬܘܟ ܡܢ ܓܒܐ ܕܒܒܐ ܘܡܢ ܓܒܐ ܕܝܡܐ ܝܠܝܕܐ ܝܢܐ، ܐܬܝܐ ܝܢܐ ܡܢ ܐܘܪܡܝܐ ܕܐܝܪܢ. ܗܕܐ ܒܝܬ ܠܗ ܟܕ ܣܘܪܝܬܐ ܫܘܝܐ ܒܝܢܐ ܓܘ ܐܝܪܢ ܕܐ، ܢܢܘܢܬܝ ܫܘܝܐ ܣܒܘܢܝ، ܣܒܘܢܝ ܠܐ ܝܢ ܢܢܘܢܬܝ. ܝܡܐ ܕܒܒܝ. ܫܘܝܐ ܝܥܢܝ ܒܝܢܐ ܠܒܬ ܐܘܪܡܝܐ، ܐܝܢܐ ܚܪܬܐ ܠܐܟܐ، ܐܝܢܐ ܓܕܢ ܕܢ ܕܘܝ ܒܝܬܐ ܒܕܢܐ ܕܦܠܫܐ ܩܕܡܝܐ، ܒܕܢܐ ܕܦܪܡܐ، ܦܪܡܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܠܐܟܐ ܕܐܟܐ ܟܡܐ ܢܦܪ، ܟܘ 10 ܢܦܪ، 20 ܓܘ ܡܢܕܝ، ܟܡܐ ܢܦܪ ܕܝܢܐ ܠܐܟܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ، ܗܕܟܐ ܕܐܟܐ ܗܠ ܦܪܩܬܐ ܕܚܝ̈ܐ ܬܡܐ ܠܐܟܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܓܘ ܐܪܡܢܝܐ. ܘܐܝܬ ܡܚܕܐ ܡܕܟܘܪܐ ܝܬܘܢ ܣܒܘܟܘܢ ܒܪܝܐ ܝܠܗ ܕܐܪܡܢܝܐ، ܒܣ ܢܢܘܢܬܘܟܘܢ؟ ܐܢܐ ܕܩܬ ܩܢܐ ܦܪܡܘܝܐ. ܗܕܟܐ ܕܦܪܡܘܝܐ ܝܬܘܢ. ܣܒܒ ܡܚܕܢ ܫܡܝܐ ܐܝܬ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܦܠܝܛܐ ܩܐ ܐܪܡܢܝܐ ܡܢ ܫܢܬܐ ܕ1820 ܘܟܡܐ، ܠܐ ܝܕܥܢ. ܒܣ ܗܘ ܝܗܠܐ ܓܘܪܐ، ܝܥܢܝ ܗܘ group ܒܘܫ ܓܘܪܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܝܠܗ ܦܠܝܛܐ ܘܐܬܝܐ ܩܐ ܐܬܪܐ ܕܪܘܣܝܐ ܕܗܘ ܙܒܢܐ، ܝܗܘܐ ܦܠܫܐ ܩܕܡܝܐ ܡܢ 1915، ܡܢ ܒܬܪ ܦܪܡܐ ܕܡܫܝܚܝ̈ܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܘܐܪ̈ܡܢܝܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܡܢ ܐܪ̈ܡܢܝܐ ܐܚܢܢ ܕܓܡܪܐ ܓܙ ܒܚܝܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܬܡܐ، ܐܢܝ ܟܕ ܝܢܐ ܦܪܡܘܝܐ ܐܚܢܢ ܕܓܕܢܝ ܟܒܘܕ ܗܕܐ ܕܝܢ ܡܢ ܐܠܝܬܐ ܕܓܡܪܐ ܕܝܢ ܠܐ ܝܗܘܐ ܡܘܣܠܡܢ ܠܐ ܝܘܚ ܗܘܐ، ܟܕ ܡܘܕܠ ܓܙ ܦܪܡܘܝܐ ܝܘܚ ܗܘܐ. ܐܝܢܐ ܓܘ ܬܘܪܟܝܐ ܫܘ، ܬܘܪܟܝܐ ܦܝܫ ܕܘܝܪܐ ܐܚܪܢܐ ܕܫܬ ܟܪܢܐ ܕܐ ܟܣܘܪܝܐ ܗܕܐ. ܐܝܢܐ ܐܚܪܢܐ ܐܕܝܐ ܗܕܐ ܒܝܠܗ ܟܕ ܡܢ ܐܪܡܢܝܐ ܕܐܟܝ ܫܠܡ ܦܘܠܛܐ ܠܐܟܐ ܡܘܕܠ ܐܟܝ ܒܝܠܗ. ܘܡܚܕܢ ܦܪܡܐ ܣܘܪܘܬܘܟܘܢ ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ ܗܠ ܕܡܛܐ ܠܘܟܘܢ 23 ܫܢ̈ܐ ܓܘ ܐܪܡܢܝܐ، ܓܘ ܐܪܙܢܝ. ܘܠܫܢܐ ܕܣܘܪܝܬ ܗܡܫܐ ܗܡܙܡܘܬܘܢ ܗܘܐ ܠܗ ܓܘ ܒܝܬܐ ܘܓܘ ܡܬܐ ܡܢ ܚܒܪ̈ܘܬܘܟܘܢ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ؟ ܚܕ ܓܘ ܟܪܝܬܝ، ܟܕ ܕܘܫ ܟܪܝܬܝ ܚܕ ܬܡܐ ܠܫܢܐ ܬܘܪܣܢܝܐ ܘܗܡܙܡܢ ܠܫܢܐ ܕܐܪܡܢܝܐ. ܐܝܢܐ ܓܘ ܒܝܬܐ ܚܕ ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܓܘ ܒܝܬܐ ܘܓܘ ܗܡܙܡܝܬ̈ܐ ܡܢ ܚܒܪ̈ܢܐ ܓܘ ܒܝܬܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܘܡܨܬ ܐܡܪܬ ܠܝ ܕܝܐ ܒܘܬ ܒܝܬܘܬܘܟܘܢ، ܓܘܝܪ̈ܐ ܝܬܘܢ، ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܒܢܘܢ̈ܐ، ܡܘ ܐܝܬܠܘܟܘܢ، ܐܡܪܬ ܠܢ ܚܕܟܡܐ ܒܘܬ ܒܝܬܘܬܘܟܘܢ؟ ܐܚܪܢܐ ܕܝ ܡܢ ܦܚܠܬܘܢ. ܡܫܝܬ 77 ܟܕ ܠܐܟܐ ܦܝܫ ܠܝ، ܫܢܬܐ، ܠܐܟܐ ܓܘܪܝ ܦܝܫ ܠܝ، ܫܢܬܐ ܕ79 ܓܘܪܐ ܒܪܘܢܝ ܗܘܐ ܠܗ. ܚܪܬܐ ܫܢܬܐ ܕ81 ܐܚܪܢܐ ܒܣܝܡ. ܚܪܬܐ ܕܐܫܝܬ ܣܪܫܢ ܕܒܪ ܓܘܪ، ܡܢ ܓܘܪܐ ܒܪܘܢܝ ܣܘܪܬ ܠܗ ܒܪܬܝ. ܬܠܬܐ ܣܘܪܬ ܠܝ، ܬܘܡܬܐ ܕܘܙ̈ܐ، ܬܘܡܬܐ ܕܐܕܝ ܦܠܚܢܐ، ܒܣܡܝܬܐ، ܒܘܫ ܫܘܫܘܢܐ ܣܦܝܢܐ ܒܓܕܝ ܡܢ ܐܠܗܐ ܢܛܪܐ. ܐܠܗܐ ܢܛܪܐ. ܡܚܕܘ ܦܪܡܐ ܕܠܘܟܘܢ ܬܪܝ ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܚܕܐ ܒܪܬܐ. ܗܡ ܘܬܠܬܢܝ، ܬܪܝ ܢܘܓܬ ܠܝ. ܐܦ ܬܪܝ ܢܘܓܬ ܠܘܟܘܢ. ܐܠܗܐ ܢܛܪܐ. ܘܡܚܕܘ ܒܝܕܥܝܐ ܒܢܘܢ̈ܘܟܘܢ ܬܪܘܝ ܝܠ̈ܐ ܘܐܦ ܒܪܬܐ، ܦܪܝܩܐ ܝܢܐ ܩܪܝܢܐ ܥܠܝܐ ܒܝܬ ܨܘܒܐ، ܘܕܝܐ ܟܠܝܗܝ ܦܠܚܐ ܝܢܐ ܫܘܠܢ̈ܐ ܨܦܝܝ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܬܪܐ. ܘܢܘܓܘܟܘܢ ܐܡܝܪܘܟܘܢ ܚܕ ܝܠܐ ܘܚܕܐ ܒܪܬܐ؟ 8 ܫܢ̈ܐ ܬܘܝܢܝ ܐܫܬܐ. 8 ܫܢ̈ܐ. ܒܪܬܐ ܕܝܢ ܣܘܪܬ ܠܗ 4 ܫܢ̈ܐ. 4 ܫܢ̈ܐ، ܐܠܗܐ ܢܛܪܐ. ܘܐܢܝ ܒܗܘܝܐ ܝܢܐ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܒܪܘܢܘܟܘܢ ܕܬܪܝ؟ ܒܪܘܢܝ ܬܘܢ، ܒܪܘܢܝ ܬܪܝ، ܒܪܘܢ ܬܘܢ ܝܣܘܕܐ ܕܒܪܘܢܝ ܬܪܝ ܝܠܗ. ܐܠܗܐ ܢܛܪܐ. ܓܘܪܐ ܒܪܘܢܝ ܗܠܐ ܟܕ ܠܐ ܝܠܗ ܓܒܝܪܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܓܒܝܪܐ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܡܫܟܚܚ ܠܗ ܕܐ ܟܠܘ، ܕܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܡܢ ܚܕ ܐܬܪܐ ܐܚܪܢܐ. ܨܦܝܝ، ܨܦܝܝ، ܨܦܝܝ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܗܕܝܐ، ܡܝܩܪܐ ܐܪܟܕܝ، ܐܬܝܬܘܢ ܠܐܬܪܐ ܕܒܝܠܪܘܣ ܝܢ ܠܡܝܢܣܟ ܩܐ ܩܪܝܢܐ، ܘܠܐܟܐ ܓܘܪܐ ܠܘܟܘܢ ܘܦܝܫ ܠܘܟܘܢ، ܘܠܐܟܐ ܡܫܘܪܝܬܘܢ ܦܠܚܐ. ܡܨܝܬ ܗܡܙܡܬ ܠܢ ܒܘܬ ܫܘܠܢܘܟܘܢ، ܡܘܕܝ ܝܬܘܢ ܦܠܝܚܐ، ܐܝܓܗ ܘܕܝܐ؟ ܫܘܠܢܝ ܡܢ ܫܪܝܬܐ ܐܢܐ ܟܕ ܐܝܬ ܬܡܐ ܦܘܪܩܘܢ ܗܘܐ، ܐܝܬ ܒܦܝܫܝ ܐܢܐ программист، Programming engineering, programming, Программирование، programming engineering، ܐܝ ܦܠܚܢܝ ܦܝܫ ܗܠ ܫܢܬܐ ܫܡܐ، 3 ܫܢ̈ܐ ܩܡ ܕܐ، ܡܢ ܕܐ ܗܠ ܕܝܢ ܦܠܝܚܢ ܗܠ ܦܠܝܚܘܢ ܕܐ ܦܠܚܢܐ ܡܢ ܕܘ ܙܒܢܐ ܗܠ ܡܢ ܩܡ ܬܠܬܐ ܫܢ̈ܐ. ܬܠܬܐ ܫܢ̈ܐ ܩܡ ܕܐ ܘܙܐ ܦܠܚܢܐ ܐܚܪܢܐ، ܦܠܚܢܐ ܚܕܟܡܐ ܘܙܐ ܡܢ ܕܐܝܢ ܦܘܪܩܘܢ ܕܐ ܦܠܚܢܐ ܕܟܬܬ. ܐܕܝ ܕܟܡܪܐ ܘܙܐ ܐܕܝ ܚܝܫܢܐ ܠܦܢܣܝܐ. ܡܢ ܩܕܡ ܬܠܬܐ ܫܢ̈ܐ ܝܬܝܒܬ ܡܢ ܫܘܠܘܟ، ܡܛܝܬ ܠܫܢ̈ܐ ܕܝܬܒܬܐ ܡܢ ܫܘܠܐ، ܡܢܝܚܬܐ ܡܢ ܫܘܠܐ. ܒܣ ܫܘܠܐ ܗܪ ܦܠܚܐ ܝܬܘܢ. ܗܪ ܦܠܚܐ ܝܬܘܢ ܒܘܫ ܓܘ ܕܗܝ ܫܪܝܟܘܬܐ، ܓܘ ܕܗܝ company؟ ܓܘ ܕܗܝ company. ܓܘ ܕܗܝ company. ܝܢ ܦܪܘܣܬ ܫܘܠܝ ܚܕ ܙܥܘܪܐ ܐܚܪܢܐ. ܡܫܘܚܠܦ ܠܘܟ ܚܕ ܫܘܠܐ ܐܚܪܢܐ. ܫܘܠܘܟ ܩܕܡܝܐ ܝܗܘܐ programming، ܒܪܝܬܐ ܕܚܘܪܙܐ ܩܐ ܚܫܘܒܐ، ܝܢ ܡܚܠܦ ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܐܝܡܢ ܕܒܪܘܬܘܗ ܝܢ ܪܫܡܘܬܘܗ ܚܘܪܙܐ ܦܪܝܫܐ ܩܐ ܚܫܘܒܐ ܝܢ computers. ܘܡܢ ܒܬܪ ܕܐܝܐ ܡܫܘܚܠܦ ܠܘܟܘܢ ܫܘܠܘܟܘܢ، ܒܣ ܗܪ ܦܠܚܘܬܘܢ ܒܘܬ programming. ܐܕܝܐ computer ܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܙܥܘܪܐ ܐܚܪܢܐ ܦܠܚܢܐ. ܝܢܐ ܒܘܫ ܚܕܟܡܐ ܨܢܥܝܐ ܝܠܗ. ܕܐ ܐܕܝ ܬܬܘܢ ܕܐ ܐܕܝ ܗܕܐ ܥܕܢܐ ܟܕ ܐܢ ܙܝܠܗ ܙܠܕܐ ܦܪܡܘܝܐ ܝܢܐ ܫܘܠܢ̈ܐ ܕܟܬܬ ܐܕܝ ܒܘܬ ܬܠܝܦܘܢ، ܫܘܠܐ ܕܚܕ ܫܘܠܢܐ. ܐܢܐ ܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܙܐ ܥܕܢܐ ܫܢ̈ܐ ܗܕܢܐ ܟܬܬ ܚܕ ܫܘܠܢܐ، ܗܠܒܬ ܠܐ ܡܨܚ ܩܒܠܚ ܗܘܢ ܚܕ ܨܢܥܝܐ ܐܚܪܢܐ. ܕܘܙ، ܕܘܙ. ܙܒܢܐ ܡܫܚܠܘܦܐ ܝܠܗ، ܬܘܩܢ̈ܐ ܚܕܬ̈ܐ ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ. ܐܘܪܚܐ ܘܙܢܐ ܟܕ ܐܢܝ ܝܗܒܠܬܐ. ܕܘܙ، ܕܘܙ. ܠܐ، ܐܝܬ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܠܐ ܡܨܚ ܕܝܐ ܬܓܒܪܚ ܝܢܐ، ܝܠܗ ܙܥܘܪ̈ܐ ܬܓܒܘܪܐ ܝܠܗ ܒܨܦܝܝ ܡܢܢ. ܐܢܐ ܗܕ ܠܗ ܟܕ ܐܕܝ ܕܝܢ ܚܕܟܡܐ ܙܥܘܪܐ ܐܚܪܬܐ ܝܠܗ ܕܝ ܕܘܙ، ܕܘܙ. ܐܝܢܐ ܪܙܝ. ܝܢܐ ܨܦܝܝ. ܡܝܩܪܐ ܐܪܟܕܝ، ܡܚܕܘܢ ܦܪܡܐ، ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܒܨܘܪܐ ܝܢܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܪܘܣܝܐ ܚܘܪܬܐ، ܝܥܢܝ ܒܝܠܪܘܣ. ܐܢܐ ܐܬܝܘܢ ܡܢ ܩܕܡ ܥܕܢܐ ܠܐܬܪܐ ܕܪܘܣܝܐ ܚܘܪܬܐ، ܐܬܝܘܢ ܠܡܕܝܢܬܐ ܐܪܫܟܝܬܐ ܡܝܢܣܟ، ܘܚܝܫܘܢ ܐܦ ܠܡܕܝܢܬܐ ܕܓܘܡܠ. ܘܡܓܘܪܒܘܢ ܕܚܙܢ ܬܦܩܢ ܒܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܠܐܟܐ، ܡܓܘܪܒܘܢ ܒܐܘܪܚܐ ܕGoogle، ܒܠܫܢܐ ܐܢܓܠܝܣܝܐ ܠܐ ܡܘܫܟܚ ܠܝ. ܒܘܩܪܝ ܡܢ ܚܕ ܚܒܪܝ ܐܘܪܘܣܢܝܐ ܕܡܫܟܚ ܐܢ ܒܠܫܢܐ، ܡܓܪܒ ܕܡܫܟܚ ܒܠܫܢܐ ܐܘܪܘܣܢܝܐ، ܘܬܦܝܩܐ ܝܠܗ ܒܬܪܝ ܫܡܢ̈ܐ، ܬܪܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ، ܒܣ ܐܦ ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܗܠ ܕܝܠܢ ܡܨܝܐ ܬܦܝܩܐ ܒܝܗ. ܒܘܩܪܝ ܐܗܐ ܝܠܗ، ܡܘܕܝ ܝܬܘܢ ܒܚܫܒܐ، ܟܡܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܡܢܝܢܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܒܬ ܗܘܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܡܝܢܣܟ ܘܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܪܘܣܝܐ ܚܘܪܬܐ؟ ܕܐܟܝ ܒܬ ܚܙܢ ܟܡܐ ܕܗܠ ܥܕܢܐ ܟܕ ܣܘܒܝܬ ܗܘܐ ܬܡܐ، ܣܬܬܝܣܬܝܟܐ ܒܝܕ ܥܠܡܐ ܕܡܝܢܣܟ ܬܡܐ ܦܠܛ ܠܗ ܚܕ 19 ܓܢܝܗܝ ܣܘܕܢܐ. ܐܝ ܡܢ ܫܢܬܐ ܕܥܒܕܢ ܡܢܝܘܬܐ؟ ܡܢ ܕܐܢܐ ܪܒܐ ܥܕܢܐ ܥܒܪܬ ܠܗ ܐܕܝܐ ܠܐ ܡܨܢ ܬܢܝ ܫܡܥܝܠܗ. ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܬܦܝܩܐ ܒܣܘܕܢܐ، ܟܕ ܠܐ ܡܨܢ ܬܦܝܩܐ، ܣܘܕܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܬܦܝܩܐ. ܐܝ ܡܢ ܫܢܬܐ ܥܒܕ ܠܢ ܐܢܐ ܡܢܝܘܬܐ ܝܢ statistic؟ ܕܚܙܝܢܐ ܐܝܬ ܥܣܪܐ. ܐܝ ܡܢ ܫܢܬܐ ܡܓܠܕܐ ܗܘܐ ܕܚܙܝܢܐ؟ ܡܓܠܕܐ. ܫܢܬܐ ܕܫܒܥܝܬ ܘܚܡܫܐ، ܣܝܘܣ. ܡܢ ܙܒܢܐ ܕܚܘܝܕܐ، ܡܢ ܙܒܢܐ ܕܚܘܝܕܐ ܣܘܒܝܬܝܐ، ܠܐ؟ ܘstatistics، ܡܢܝܘܬܐ ܝܗܘܐ ܒܣ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܡܝܢܣܟ. ܗܐ، ܒܣ ܐܕܝܘܡ ܫܡܝܥܐ ܝܬܘܢ ܐܝܬ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܪܘܣܝܐ ܚܘܪܬܐ؟ ܐܝܬ. ܚܕ ܕܢܐ ܣܘܪܝܐ ܐܝܬ ܡܢ ܐܪܙܢ، ܐܝܢܐ ܚܪܬܐ ܡܢ ܕܐ ܘܝܠܗ ܬܡܐ ܘܪܫܡ ܐܕܝܐ ܓܘ ܡܝܢܣܟ ܝܠܗ ܒܚܝܐ. ܐܝܢܐ ܡܘܕܝ ܗܘ ܡܢܝ ܙܠܕܐ ܓܘ ܡܝܢܣܟ ܝܠܗ ܒܚܝܐ، ܘܠܐܟܐ ܥܡܕܐ ܓܒܝܠܗ، ܠܐܟܐ ܦܝܫܐ ܝܗܘܐ. ܫܡܗ ܣܪ ܓܙܘܐ. ܐܕܝܐ ܝܢܐ ܠܝܬܢ ܗܘ. ܝܐ ܣܘܪܝܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܒܪܘܢܐ ܚܕ ܒܪܬܐ. ܐܝܢܐ ܕܐܝܢܐ ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ ܕܐܟܝ ܝܗܘܐ ܒܝܕܥܝܐ. ܠܐ، ܠܐ، ܠܐ. ܐܝܟ ܕܝܘܚ ܦܪܡܐ ܡܚܒܪܢ ܩܕܡ ܕܢܐ، ܪܒܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܪܡܢܝܐ ܦܠܝܛܐ ܝܢܐ، ܒܣ ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܚܝܫܐ ܝܢܐ ܠܐܬܪܐ ܕܪܘܣܝܐ. ܡܚܕܘܡ ܦܪܡܐ ܠܐ ܝܢܐ ܪܒܐ ܐܬܝܐ ܠܪܘܣܝܐ ܚܘܪܬܐ. ܠܐ ܝܕܥܬ ܩܐ ܡܘܕܝ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܣܒܒ؟ ܣܒܒ ܠܫܢܐ ܗܪ ܗܘ ܠܫܢܐ ܝܠܗ. ܚܕ ܡܢܕܝ. ܡܢ ܟܬ ܟܡܐ ܠܐ ܒܠܝܢܐ ܐܬܝܐ. ܡܢ ܟܬ ܟܡܐ ܕܚܒܝܬ ܠܗ، ܐܚܪܢܐ ܟܠ ܚܕ ܗܢܐ ܓܢܘܬ ܠܗ، ܐܘܪܚܐ ܓܢܘܬ ܠܗ، ܐܘܪܚܐ ܕܚܝܘܬܐ ܓܢܐ. ܪܒܐ ܙܡܪ̈ܐ ܕܚܫ ܠܗ ܓܘ ܡܘܣܟܒܐ، ܦܝܬܪܣܒܘܪܓ، ܐܪܝܘܠ، ܐܝܬ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܝܐ ܣܚܝܢܐ، ܐܝܬ ܕܐܕܝ ܠܐ ܚܕ ܓܘ ܡܝܢܣܟ ܠܐ ܡܕܐ، ܓܘ ܟܡ، ܠܐ ܝܢܐ ܐܬܝܐ. ܫܘܝܐ ܚܙܡܝܬܐ ܫܘܠܐ ܬܡܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܡܢ ܟܬ ܕܚܝܫܐ ܬܡܐ، ܝܥܢܝ، ܐܝܬ ܚܕ ܒܝܬ ܠܗ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܐܝܬ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܕܡܚܒܘܬܘܢ ܕܐܡܪܘܬܘܢ ܩܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܬܒܝܠ؟ ܚܘܫܒܝ ܪܒܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܒܬ ܚܙܝ ܠܬܦܩܬܢ. ܪܒܐ ܒܚܕܝܢܐ ܟܕ ܣܘܪܝܐ ܐܬܝܐ ܒܫܘܠܐ، ܪܒܐ ܐܬܝܐ ܡܚܒܝ ܠܗܘܢ، ܟܕ ܪܒܐ ܐܬܝܐ ܚܕܝܐ، ܫܘܠܢܐ ܨܦܝܝ ܝܢܐ. ܪܒܐ، ܪܒܐ ܐܢܐ ܒܚܕܝܐ ܝܘܢ ܟܕ ܫܘܠܢܐ ܣܘܪܝܝܐ ܨܦܝܝ ܝܢܐ. ܟܕ ܚܓܘܬܐ ܗܘܝܐ ܟܣܠܗ، ܨܦܝܘܬܐ، ܠܐ، ܒܘܫ ܦܝܫ ܠܢ ܠܦܢܝ ܥܒܪܝ. ܐܝܟ ܕܡܘܕܟܪܢ ܩܕܡ ܥܕܢܐ، ܣܘܪܬ ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܗܘܡܙܡܘܬܘܢ ܡܢ ܙܥܘܪܘܬܘܟܘܢ، ܩܪܝܘܬܘܢ ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܒܟܬܒܬܐ، ܐܠܦ ܒܝܬ ܩܪܝܘܬܘܢ؟ ܠܐ، ܐܝ ܥܕܢܐ ܐܢܐ ܫܘܪܝ ܠܗ ܐܪܙܢܝ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܟܬܒܐ ܓܘ ܐܪܡܢܝܐ، ܬܡܐ ܟܬܒܐ ܥܒܝܕܐ، факультатив ܡܘܥܒܪܗܘܢ ܓܘ ܐܪܙܢ، ܓܘ ܐܫܟܘܠ. ܐܝܢܐ ܐܝ ܥܕܢܐ ܐܢܐ уже ܐܫܟܘܠ ܦܪܘܩܘܢ، ܐܢܐ факультатив ܥܒܪܗܘܢ ܐܪܡܢܝ ܣܘܪ уже، ܐܝ ܬܢ ܫܘܪܝ ܠܗܘܢ ܓܘ ܡܕܪܣܐ ܐܚܪܢܐ ܡܥܒܪܐ، ܡܠܘܦܐ ܝܥܢܝ ܗܪ ܓܘ ܕܐܘ ܡܕܪܣܐ ܒܝܬܘܢ ܩܪܝܐ ܒܠܫܢܐ ܐܪܡܢܝܐ، ܡܘܬܒܘܢܐ ܐܦ ܩܪܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ؟ ܐܢܐ ܕܐܪܡܢܝܐ، ܪܘܣܝܐ، ܘܠܫܢܐ ܕܐܘܪܣܢܝܐ. ܗܐ، ܗܐ، ܒܣ ܐܝ ܠܐ ܒܙܒܢܘܟ، ܒܙܒܢܐ ܕܒܬܪ ܡܢܘܟ، ܗܐ، ܚܪܬܐ ܐܢܐ ܟܬܒ ܝܘܒܠ ܟܪܝ ܫܘܪܝ ܠܗ ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ уже ܫܘܪܝ ܠܗ ܡܠܝܬܐ، ܐܚܘܢܝ ܩܪܝܐ ܠܗ، ܡܢܝ ܬܪܝ ܫܢ̈ܐ ܣܘܪܐ، уже ܠܝ ܦܠ. ܐܝܟ ܕܐܡܪܢ ܦܪܡܐ ܒܘ ܝܘܒܠܐ ܕܩܡ ܠܢ ܒܬܪ ܡܢܘܟܘܢ، ܐܢ ܓܝܠܐ ܕܩܡ ܠܢ ܒܬܪ ܡܢܘܟܘܢ، ܐܢܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܦܪܣܬ ܩܪܝ ܗܘܐ، ܐܚܬܘܢ ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝܐ ܠܘܟܘܢ ܦܪܣܬ ܩܕ ܩܪܝܬܐ. ܟܕ ܐܢܝ ܨܦܝܝ ܗܘܝܬܐ، ܚܒܝܠܐ، ܟܕ ܐܢܝ ܠܝ ܦܠ ܫܢ̈ܐ ܣܘܪܐ. ܘܒܐܘܪܚܐ ܐܚܪܬܐ ܡܢܕܝ ܠܝܬܘܢ ܠܝܦܐ؟ ܠܐ، ܕܘܟܐ ܐܚܪܬܐ ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ ܠܐ ܡܢܕܝ ܦܠ، ܕܐܬ ܟܬܒܐ ܣܘܪܝܝܐ ܐܝܬ ܠܝ ܕܐܡܪܢ ܡܘܓܫܬܢ. ܟܬܒܐ ܕܐܠܦ ܒܝܬ، ܐܠܦ ܒܝܬ. ܒܣ ܝܕܥܬ ܠܗܘܢ ܐܠܦ ܒܝܬ، ܝܕܥܬ ܠܗܘܢ ܐܠܦ ܒܝܬ؟ ܒܩܪܝܢ، ܐܢܐ ܟܘܢ ܒܩܪܝܢ ܬܡܐ ܓܘܐ، ܟܘܢ ܒܝܕܥܝܢ ܐܢܝ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܦܪܣܬ ܒܥܝܐ ܝܠܗ ܟܕ ܚܕ ܗܡܙܡܢ، ܟܕ ܡܢ ܫܘܝܢ، ܐܝܢܐ ܒܩܪܝܢ ܡܘܕܝ، ܐܠܒܬ ܒܬ ܚܪܝܢ ܗܡܙܡܢ. ܘܐܝ ܟܬܒܐ ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܟܣܠܘܟܘܢ ܓܘ ܒܝܬܐ؟ ܗܐ، ܗܐ، ܓܘ ܒܝܬܐ. ܘܡܘܚܙܝܬܘܢ ܩܐ ܒܢܘܢ̈ܘܟܘܢ، ܩܐ ܒܢܬ̈ܘܟܘܢ؟ ܡܘܚܙܝܢ، ܝܥܢܝ، ܟܕ ܚܝܠܐ ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ уже، ܩܕ ܝܕܥܝ، ܩܕ ܝܕܥܝ ܒܘܬ ܠܫܢܐ. ܩܕ ܝܕܥܝ ܕܐܝ ܨܦܝܝ ܝܬܘܢ ܝܗܘܐ، ܐܝܢܐ ܟܕ ܦܪܣܬ ܠܦܬܐ уже ܠܐ ܡܨܝ ܬܢܝ، ܟܕ ܠܐ ܦܝܢܝ، ܐܝ ܦܘ ܟܕ ܚܒܝܠܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܕܐܡܪܝܬܘܢ؟ ܡܘ ܬܢܝ، ܐܢܐ ܪܒܐ، ܪܒܐ، ܪܒܐ ܚܕܐ ܬܢܝ ܒܚܕܝܢ ܟܕ ܝܡܘܬܚ ܠܗܘܢ ܟܕ ܬܦܩܬܐ ܟܕ ܗܘܝܠܗ ܟܕ ܪܒܐ ܗܕܟܐ ܘܟܐ ܕܟܘܝܐ، ܟܕ ܝܢ ܦܟܬܢ ܟܘܝܐ ܚܙܝܠܗ ܣܘܪܝܐ، ܫܢ ܫܠܡ ܩܬܘܟܘܢ ܟܠܘܟܘܢ، ܪܒܐ، ܪܒܐ ܒܚܕܝܢ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܐܢܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܓܢܝ ܦܪܨܘܦܐܝܬ، ܐܝܬܠܝ ܪܒܐ، ܪܒܐ ܛܥܢܬܐ ܕܡܢܬܐ ܡܢܘܟܘܢ، ܕܩܘܒܠ ܠܘܟܘܢ ܐܠܝ، ܐܦܢ ܕܥܕܢܘܟܘܢ ܥܝܩܬܐ ܝܠܗ، ܐܬܝܬܘܢ ܒܬܪ ܫܘܠܐ ܚܪܝܫܐ ܠܐܟܐ، ܩܕ ܬܦܩܬܐ ܒܝܝ ܠܐܟܐ، ܐܬܝܬܘܢ ܠܚܬܐ ܕܝܝ، ܘܬܦܩ ܠܢ ܡܚܕܕܐ، ܚܕ ܐܝܩܪܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ ܩܐܠܝ ܘܚܕܘܬܐ ܓܘܪܬܐ، ܩܕ ܗܘܢ ܓܘ ܚܕܐ ܡܕܝܢܬܐ ܕܠܐ ܝܘܢ ܗܘܐ ܚܫܝܒܐ ܒܬ ܬܦܩܢ ܗܘܐ ܒܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܬܘܚ ܗܡܙܘܡܐ ܒܠܫܢܢ ܒܣܝܡܐ، ܠܫܢܢ ܚܠܝܐ، ܘܗܡܙܘܡܐ ܐܦܢ ܕܠܐ ܚܙܝܐ ܚܕܕܐ ܡܢ ܩܕܡ ܥܕܢܐ، ܒܣ ܡܢ ܒܬܪ 10 ܕܩܝܩ̈ܐ ܗܡܙܡܬܐ ܡܢܘܟܘܢ، ܒܪܓܫܘܢ ܩܕ ܝܕܥܚ ܚܕܕܐ ܡܢ ܙܒܢܐ ܕܙܒܢ̈ܐ، ܘܐܗܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܡܐ ܘܟܝܢܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܟܠ ܕܘܟܐ ܕܗܘܚ، ܪܒܐ ܡܚܒܚ ܬܦܩܚ ܒܚܕܕܐ، ܪܒܐ ܚܕܚ ܒܚܕܕܐ. ܘܡܢ ܓܒܐ ܕܐܦ ܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܡܢܕܪܫ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܕܩܘܒܠ ܠܘܟܘܢ ܠܐܗܐ ܟܝܬܐ، ܠܐܗܐ ܬܦܩܬܐ ܟܪܝܬܐ، ܩܕ ܡܕܥܚ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܕܐܝܬܠܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܒܐܬܪ̈ܘܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܠܐ ܝܘܚ ܚܘܟ ܒܝܢܐ ܒܕܝܗܝ، ܘܟܒܪ، ܝܢ ܒܠܟܐ ܚܕ ܣܗܡܐ ܡܢ ܐܘܡܬܢ ܗܪ ܠܐ ܝܕܥܝ ܐܝܟܐ ܝܠܗ، ܝܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܪܘܣܝܐ ܚܘܪܬܐ، ܒܝܠܪܘܣ، ܣܦܪ ܒܝܠ ܢܫܡܝܐ ܒܝܗܝ، ܟܠܢ ܝܕܥܚ ܐܝܬ ܪܘܣܝܐ، ܐܝܬ ܝܠܗ Russian Republic، ܒܣ ܒܨܘܪܐ ܐܢܫ̈ܐ ܝܕܥܝ ܒܘܬ ܪܘܣܝܐ ܚܘܪܬܐ، ܘܒܨܘܪܐ ܐܢܫ̈ܐ ܝܕܥܝ ܕܐܝܬܠܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܚܝ̈ܐ ܠܐܟܐ. ܐܗܐ ܐܝܩܪܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ، ܘܐܗܐ ܚܕܘܬܐ ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܘܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ، ܟܡܐ ܕܡܨܚ ܒܬ ܓܪܒܚ ܬܦܩܚ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܟܠ ܕܘܟܬܐ ܕܗܘܝ، ܣܒܒ ܡܚܕܡܢ ܕܟܪܝ ܡܩܕܡ ܥܕܢܐ، ܚܕ ܡܢ ܢܝܫܢ ܐܢܢܩܝܐ ܝܠܗ ܐܣܘܪܐ، ܐܣܘܪܐ ܒܝܠ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܟܠ ܕܘܟܬܐ ܕܗܘܝ، ܣܒܒ ܐܗܐ ܚܘܒܐ ܘܐܗܐ ܐܘܡܬܢܝܘܬܐ ܕܝܠܗ ܒܓܪܝܐ ܓܘ ܕܡܢ، ܡܥܒܘܕܐ ܝܠܗ ܕܩܪܒܚ ܠܚܕܕܐ، ܕܗܡܙܡܚ ܡܚܕܕܐ، ܬܦܩܚ ܒܚܕܕܐ، ܘܐܗܐ ܪܒܐ ܚܕܘܬܐ ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ. ܡܢܕܪܫ ܒܛܥܢܢ ܪܒܐ ܡܢܬܐ ܡܢܘܟܘܢ، ܐܗܐ ܐܝܩܪܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܒܣܝܡܐ. ܒܫܝܢܐ.